Qallixt'asiñax. Kutakax jank'aytuki wañt'ix, kutaniw kuna suthikanitsu mamaraniw. Amigos, ya nos encontramos en Cantón Pillapi, San Agustín. Pues ahora, antes de iniciar la siembra de la papa, vamos a degustar estas delicias que también existen en nuestras comunidades. Por supuesto, gracias al hermano Juan Aduviri, pues vamos a degustar este platito desde Pillapi, San Agustín. Buen provechito, amigos. Delicioso. Ahí tenemos esta delicia. Buen provechito. Vamos a acompañar con su arrocito. Sutimas, jilata. Nayan sutixa Luis Huanca Camara. Waliki, jilanaka kullakanaka, Pillapi markan jikxataspan jichhasta aruskipt'a, waliki, jilata. Luis Huanca Camara. Jilata Luis Huanca. Ex Mallku. Ex Mallku. Ampi jilata, arxayt'apxita, janïr qallankasa aka ch'uqi satäwi, jupax uñt'ayarakistaniw, ampi kawkhansa jikxatastan, jilata. Jikxatastanwa aka Cantón Pillapi San Agustín. Ukasti zona oeste, aka tercera sección municipal, aka provincia Ingavi, wasürukiwa niya 17 maranaka niya phuqhanti Tiwanaku markax, Tiwanaku markax zona este, inti jalsu tuqinkiw ukanakasti, zona centro, taypinkirinakawa, zona oeste, jalantanwa, jalantanwa, hermano, jilata. Ukhamaxa, ch'uqi satäwir sarawayañäni, jilata. Manq'asiwayañäni, kapasa, inaytas, hermano. Waliki, waliki, manq'asiñäni aka suma manq'anaka, ampi, kuna ch'amampirak irnaqt'araksnaxa. Ukhama, ukhama, jilata. Waliki, waliki, manq'asiñäni. Kamisaki, kunjamaki, jilanaka kullakanaka, walik jutawayapxta Waruxt'awiru. Hola, ¿qué tal, amigos, amigas? ¿Cómo están? Bienvenidos a Cantón Pillapi, San Agustín. Esta localidad se encuentra en el municipio de Tiwanaku, en la provincia Ingavi del departamento de La Paz, Bolivia. Amigos, sigamos conociendo más lugares, sigamos visitando a más comunidades de nuestras provincias del departamento de La Paz. En esta oportunidad nos encontramos en Cantón Pillapi, San Agustín. Comentarles que vamos a estar participando de la siembra de papa comunitaria de la Asociación Apampi, aquí de Cantón Pillapi. Bien, amigos, pues vayamos a conocer las costumbres y tradiciones de la siembra de papa de Cantón Pillapi, San Agustín. Amigos, ahora pues, ahora estamos yendo a la hacienda, a la ex hacienda, amigos. Puesto que en este lugar los hermanos pillapeños, los hermanos de las 15 zonas de Pillapi van a sembrar en este lugar, donde van a estar participando autoridades, también comunarios y la población en general. Así que vamos, amigos, para allá. Pillapi está compuesto por 15 zonas y las 15 zonas van a participar en esta siembra de la papa comunitaria. Me indicaron que existe como tres chacras y pues las tres chacras van a sembrar. Bueno, también comentaban los hermanos que cada zona está compuesta aproximadamente por 20, 30 personas. Entonces todos participarán en esta siembra de la papa comunitaria. Están, hermanos. Manakankiwa. Manakankiwa, jiwasanakankiwa. Uy, uy, ñani. Past'anipxakirakimay, hermanos, hermanas. Manakankiwa. Ay, kamay, nanakan kastana, pasaxistana. Ay, jiwasankiw, sa, pasaxi. Kiñan pacha, una vez tan. Originaria sapa gruput mistapni, entonces, mä cariño, tata, jumanakataki, churu, aka yapu yapuchasawantak, entonces, ukataki jawst'awa jefe de grupo, sapa gruporu, kunatix cariño nanakan utjki, uk entregt'añataki. Hermano. Bueno, ves, vale, ¿qué hubo? Ven acá. Agradezco, hermanos. La misma manera, disculpe, ukhamarakiwa agricultores, yapu, nanaka utjapxarakituwa cariño para las zonas, kawkïrtixa asociaciones. Nada más, hermano. Gracias. Ahí tenemos el cariño por parte de las autoridades originarias, Mallku, Mallku Taykanaka, y por otro lado también tenemos a los Yapukamani, son autoridades que se encargan de los cultivos. Amigos, ya nos encontramos en las qallpas, en las chacras donde van a sembrar los hermanos la papa. Ahí vemos la presencia de autoridades originarias, autoridades de la siembra, autoridades de los cultivos. También está presente, por supuesto, los consejos educativos, población en general. Comentábamos que Cantón Pillapi está compuesto por 15 zonas, entonces las 15 zonas se han concentrado acá para realizar la siembra comunitaria. Antes de iniciar la siembra, pues los hermanos lo que hacen es pedir permiso a la Pachamama. Se realiza el respectivo permiso y, por supuesto, lo que ellos realizan es el respectivo akhulliku. Es un compartimiento previo a la siembra. Ahí estamos viendo, los hermanos van realizando el respectivo akhulliku, la coca inalmama no podría faltar en nuestras comunidades, en nuestras actividades. Asimismo, también estamos apreciando que las autoridades originarias, autoridades de los cultivos, tienen también ese cariño para con la comunidad. Grupo 4, jefe de grupo 4. 4. Ya, 5. 6, ¿no? 8, jefe de grupo. Hermano jiliri, ukhamaraki asociación, licenciasipxama, kunjamtixa costumbre yapunaka, pero si está acá, ahorita, y no sé si. Hermano, licencia, hermano. Ahí vemos que los hermanos autoridades de los cultivos aquí de Cantón Pillapi están realizando la respectiva waxt'a, el permiso que están pidiendo a la Pachamama. Jilanaka kullakanaka, chik aruskipt'añäniwa mayni yapu kamanimpi, jilata Andrés. Kamisaki, jilata Andrés, jumanakaxa ampi ñaw qallant'apxarakta akaxa waxt'ampi Pachamamata apst'asiñapa, kunki apst'asiña, jilata, amp sumak sutaqit arxayt'apxita, kunjamaskarakis sarawixa. Walikiw, hermano, nanakax satt'asiñäni, ukanxa pueblonakan comunidad costumbre utji, ukhamat nanakax jichhüru phuqt'ap Diosar confit'asiñän, satt'asiñän, sas hermanakax 15 grupos de Cantón Pillapi. Jumanakaxa, jumanakax lurapxarakta mä waxt'a, kuns jumanakax mayipxarakta, kuna arunakampis mayt'asipxarakta. Aka nanakax waxt'aptxa aka tierra Pachamamaru mayt'apta nanakaxa, sumaki producción churpan ukhamaraki ni kunak ni chhijchhi ni juyphin utjaspat ukatakiw nanakax aka waxt'ax nanakax mayt'asiptxa, señor periodista. Waliki, jilata, pay suma, pay suma. Ukhamas kullakamp aruskipt'arak, kullaka, aski urukïpanaya, ampi jumanakaxa, jiwasan sarawinakasa jakaysiparakta, jumanakax ñaw Pachamamatsa kunkipa apst'asipxarakta. Nanakax costumbre ukaxa, hermano periodista, uka costumbre nanakax phuqt'asipkta akan Pillap markan, aka sembrariyutxa siemprepiniwa Pachamamatxa permiso apst'asipxa, hermano. Ukharu nanakaxa phuqt'asipktxa, hermano. Ukaxa jani suma producción utjañapataki, jani kuna juyphisa kunasa suma ist'añapataki, ukham aka Pachamamatxa apst'asipta nanakaxa, hermano. Waliki, jallallakïpanaya. Jallalla, jallalla. Ukhamaw ampi sarant'ayapxaraki yapu kamaninakaxa, akhamay jiwasan nayra sarawinakasampi mayt'asipxaraki Pachamamatxa suma akch'amarax utjañapataki, suma achuqawi, jani kuna juyphis utjañapa, jutaspati chhijchhisa, maysak muyt'aspa, sapxarakiw jila kullakanakaxa. Y es así como se van preparando los hermanos de Pillapi aquí para iniciar con la siembra comunitaria de la papa. Bueno, ahora vamos a asomarnos donde los hermanos tractoristas, puesto que hay tres tractoristas quienes van a arar. Son los hermanos que van a abrir los surcos, pues son generalmente tres tractoristas quienes participan de esta siembra comunitaria. La tecnología va cambiando año tras año. Bueno, existe esa costumbre de adornar, ¿no? A las yuntas, a los toros, por ejemplo, en otros lugares adornan a los toros con banderas, con flores. Y en este caso estamos viendo que los hermanos tractoristas están adornando con las flores. Blanco, azul. Ahí está. Blanco. Jilata, ampi, jumanakaxa irnaqt'apxataw. Kunatsa jumanakax ukhama k'achacht'apxarakta, ukhama panqaranakampi? Kun sañ muni? Sí, hermano periodista, ¿no? Primeramente, muy buenos días. Chiqas jichhür mä costumbre utjapxit, ¿no? Ch'uqi sata, comunidad originaria Pillapi. Asociación Apampi, ¿no? Ex cooperativa, nayra amnaqt'atarakïnpi cooperativas, así, ¿no? Entonces, comunidad yapu, hermanos. Ukakipan, hermanos, ¿no? Hermanos, akan yapucht'apxarakta. Mä costumbre utjapxarakit, ¿no? Ukana, ¿no? Entonces, yapucht'añataqtana, nayra maranakaxa yapucht'apxarakirïtanawa yuntanakampi, ¿no? Entonces, mawk'it yaqha generacionäxaraktan, ¿no? Ukakipan, ¿no? Entonces, maquinaria jichha tiempo amnaqapxarakta, ¿no? Ukakipan maquinariampi trabajt'apxarakta, hermanos, ¿no? Entonces, kimsa maquinaria jichhür irnaqt'apxarakta, sukuñataki, surqueada de papa, hermanos, ¿no? Entonces, mayma, pas, pas, ¿no? Entonces, ¿no? Trabajt'apxarakta, lado kirakian, hermanos. Ukaspawa, hermanos, ¿no? Entonces, panqarasti, hermanos, ¿no? Entonces, ch'uqix panqarañapataki, ¿no? Entonces, adornt'apxarakta, hermanos, ¿no? Askina, ¿no? Sarnaqaña, sarantañapataki, hermanos, ¿no? Ch'uqispawa, hermano prensa. Pay suma, jilata, saskanwa ampi, jupanakaxa wal k'achacht'apxaraki, t'ikhacht'apxaraki aka maquinaria, tractor, jupax irnaqt'achinixaya, akasti suma ch'uqix achuqt'añapataki, suma panqart'añapataki, ukatakiw sarakiw jilataxa, ukhamapi ampi sarawinakasax utjaskaraki. Ahora, amigos, vamos a ir a visitar a cada una de las zonas donde ya los hermanos ya van preparando lo que son las semillas, la variedad de papas que también ellos deben tener para poder sembrar, pues ellos ya van preparando, ñaw jathachxapxi aka ch'uqi satantañataki. Jamasti muyt'aniñän, jilanaka kullakanaka, kunjamas jupanakan sarawinakapax utjaskaraki aksa tuqinakana. Jilanaka kullakanaka, ampi jikxatasxaraktanwa tunka pusini tamampi, ampi jila kullakanakax ñawa jathachxapxaraki aksa tuqinakanxa, ukhamapi sarawinakax utjaskaraki, jallallakïpan, jilanaka kullakanaka. Ahí están los hermanos de la zona 14, quienes pues ya van preparando lo que son las semillas. Ahí vemos las hermanitas, ñaw kullakasa ch'uqinakxa jathachxaraki, ampi ukhamapi sarawinakax utjaskarakixa. Kullaka, kamisaki, aski urukïpana. Waliki, waliki. Kunjamas, kullakax, ch'uqi, kunakas ch'uqis akaxa? Ña kullakaxa jathachaskaraki ch'uqxa, ampi kullaka, arxayt'apxitay kunjamas jathachañaraki. Nanaka ukhama jathacht'apxi, jathachapxiritxa. Y es así, amigos, como se van, pues, preparando las semillas para poder realizar la siembra comunitaria. Jichhax aruskipt'arakiñäni jilata Mariompi, ampi jilatapi, 14 tamankirirakiw, jilata, aski urukipanaya. Nanakax aka pueblon apnaqasipxta, akanakaw nanakan autoridades originarios, uka taypinki, apampisa nanaka sutichasipxta, uka jupanakar jichhür yapuchayapxitani. Uka taypinkix nuestras asociaciones, nanakan apnaqaxi asociación sas sutiyasipxta, uka taypinkix organizaciones, jilïrinaka, jilïr mallkunaka, uka taypinkapxta nanakax. Aka anchhit nanaka reunisitäpktxa, ukaxa grupo 14 satäpktxa, mä componepxta, ukan 15, anchhitax 15-nïpxarakta asociación, este, nakax, zona, este, gruponakax, ukpach taqin ukham apnaqatäpxta, mä comunidad, jiwakan costumbrenakakiw, jilata Quispe, utji. Entonces, nanakaxa, kunas nanakanxa, wali sum sarxaraña amtäwiw utji. Ukhampachpini ancestro, abuelonakaxas jaytäpxitu. Nanakax sarnaqasipkakta, y siguikipini continuasipkäxa, entonces, nanakax kunats wali kullakanakar agradecipxta, uka ispallmam mamax, jupaw nanakar manq'aytani, pueblor manq'ayani, y comunidad, ciudad La Pazarus purirakini. Awkatakiw nanakax preparasipxta, uñjapxtaw, ukanakakixiw yuntanakaxax nanakanxa. Nanakax abuelonakax, ancestronakax jaytapxitu waka yuntampi. Suma, wali jach'a costumbrenakana, ukham. Nanakasti generacionnaka cambiarakiw, nanakan ukakixiw, jichha nanakan yuntaxax. Jichhax asnurlantxa, aw, tukirak apnaqxta. Ukay, ukay jichha tiemponxa. Ukhamaxiñasa. Cambio sataxi. Ukhamaxillata, jilata Quispe. Walikipuni. Nanakax walik purt'anawaytax, jumanak aka taypiru, nanak taypiru. Nanakax promocionat, jumax promocionat, nanakax sintisipxarak promocionat. Janiw ukharuk quedañ munapti, jilata Quispe. Entonces, nax mä jallall churawayiris purt'anamitamata. Jumax taqiru sikxatawayraki, jukhar janinak, tal vez na por demás parlirist, jilata. Walikipuni, jilata, pay suma. qamawayañäni, uñjawayätaw, kunjams nanaka irnaqapxta, kunjams mä apthapiwis compartiapxaraki, jall ukanaks taq. Chaqpachpini, maran puriyanxasmax, mä CD-r ukham pueblox sarnaqatän, comunidad San Agustín pueblo, cantón ukham satas kusakirakispa, jumatakix nanakax wal agradecipxäma. Pay suma, jilata Mario, ampi ukhama arunakamata, ukhama ampi qhanañcht'awayraki, kunjamas utjaskarakixa jiwasan sarawinakasa. Ukhama jilanaka, kullakanaka, ampi tumpt'akiñäni kunayman tamanakaru, jichhax jikxatasiraktanwa 13-ni tamampi, jupanakakipkarakipiña wakiyapxaraki, kunaymana, sañar ispallmamarus saña mayt'apxaraki, suma ch'uqix achuqt'añapataki, ukhama kullakanakas wali jathacht'asipkaraki. Ukhamawa, ukhamasti arunt'arakiñäni, jallallakipan jilanaka. Jallalla, jallalla, jilata Quispe. Jallallakipanaya. Ukhamaw jupanakax ampi niyawa kullakanakasa ch'uqinakxa jathacht'apxaraki, ispallmamatsa mayt'apxarakiw ampi suma ch'uqixa jichha marax achuqt'añapataki. Jallallakipanay kullakanaka. Ahí están las hermanitas también, pues, por supuesto, ya preparando lo que son la semilla. Aquí está el vaso, me tienes que pedir. Ay, pues, ay, pues, ¿cómo no? Askïrukipan kullaka. Ampi kullakita, ña ch'uqinak jathachxtaxa. Ña jathachapxtaxa. Ah, waliki, ampi kullaka. Satantañataki. ¿Kuna kast ch'uq sat'apxäta? Ch'uq sat, wila imilla. Ah, wila imilla. ¿Kunjamas, kullaka, ch'uqix jathacht'aña? Ch'uqix igualaki jathacht'aña, mä igualitoki. Kunjamas nayax qallantiristxa. Jan ukax kunjamasa q'all q'alla ukhama jumanaka wal q'allunaqt'apxaraktaxa. Ukaxa jach'anaka ukat irarantaspa, pist'aspa ch'uqi ukataki. Uk q'allukipt'asipxta. Ampi kullaka, uñacht'ayapxita kunjamasa, mä ch'uq q'allixt'asmasti. La hermanita nos va a demostrar cómo se prepara, pues, lo que son las semillas. Nayra, este, ukat q'allixt'asiñawa. Ukham, ch'uqi pist'aspa. Ukat q'allixt'asiñawa. Ukatakax jank'aytuki wañt'ix, ukat janiw kunas utjkanitsu, mamarani, ukat, ukat. Sañ munixa. Sañ munixa, ukas. Ukat, ukat q'ayt'asta. ¿Janiti kawkhatsa akhama q'allxañäkixa? Janiw kawkhatsa q'allxa, aka nayritupa ukatakax. Nayran ukhamaki. Ukham nayran ukhamaki. Ukax nayraniñapapuni. Nayraniñapapini akax, ka. Nayranpi. Nayraniñapinakax. Ukanakat misturcha. Ukat mistur. Kawkniri ch'uqinaksa jumanaka q'allxaptaxa? Wila imillkamakaka phichhitu. Wila, jach'itanaka, niwisk'anaka. Kunaka. Jumanakaxa akhullt'ayasipkaraktätixa akhama ispallmamaruxa? Akhullt'ayapxtaka, akhullt'aski, kax uñjat. Kunanakamis uskt'ataxa? Ch'allt'apxtxa refresquitompi, ukham kawkirtix sirvt'asipxta ukampi. Riki kullaka, jallallakipanaya. Ukhamakipanaya. Ukhamampi jilanaka kullakanaka tumpt'akiñäni, jichhax yaqha tamarurakiwa tumpt'añäni, ukankasipkarakiw jilanakax akhullt'asipkiw ampi, ukapachpasa jatachasipkarakiwa. Jallalla jilanaka. Jallalla, jallalla. Ahí están las hermanas también, jallalla, hermanas, jallalla, jallalla. Ahí están las hermanas también presentes acá para realizar la siembra comunitaria. Ahora nos encontramos con el grupo 12. Ahí también los hermanos de la misma manera, pues preparando lo que son las semillas para realizar la siembra comunitaria. Jilata, kamisaki, askürukipana. Bueno, Dios pagarsma, juma purt'anta aka sataw tuquru, entonces akan mä juk'ita comunidad Pillapi, kusana yapuchasipkiw, comunidad yapu. Nayra cooperativa satän, pero ichhax asociación apxapxi. Apampi sata, ¿no? Entonces, janiw akham satäwinakaw utjkänti maquinariampi, sino que utjänwa yuntampi sataña. Pero ichha cambiawayxapxiwa maquinaria uka tuquru, ¿no? Entonces, autoridadnakas utjarakiw mallkus originarios, ukhamaraki asociación, junta de vecinos, ukhamanakaw jupanakax yapust'apxaraki, ¿no? Pero ichha aka yapusti asociación Apampi jupanakaw p'iqinst'apxi y jupanakaw yapust'apxani chhür, ¿no? Entonces, ukhamawa mä saräwinakaw utji, nayra tiemposti yuntampi yapust'asiñänwa, ¿no? Ichhaxa maquinariampiw yapust'xapxi. Entonces, jaljt'atarakiw aka comunidadaxa 15 grupos, ¿no? 15 grupor purt'atäpxtwa, 15 jaqirakiw sapa gruponxa utjarak, pero aument'asxapxarakiw 16, 17 ukhanakaru. ¿No? Entonces, como saräwinaka sarantaski, entonces, naya yuspagarsmawa, jilata, juma purt'anta aka satäwiru, entonces, sumamarakipan sapxarak nanakaxa, entonces, taqi chuymampirakiw yapust'asipxi, ukhamaraki ch'allt'äwinaksa ch'allt'apxaraki suma achuqa utjañapataki, chhamara, aka 2004, 2005 ukaka. Wali, jilata, pay suma, ukhamaw jilata jampi qhanayst'awaraki, kunjamas aksa tuqinakanxa satant'ataskaraki ch'uqinakax kunayman juyranakasa. Pay suma jilata, jallallakipanay jilanaka, kullakanaka. Bueno, yuspagarsmawa, jallallakipana, sumamarakipanay chhamara. Pay suma. Ahora vamos a presenciar la siembra de la papa, la siembra comunitaria, pues aquí de Cantón Pillapi, San Agustín. Siembra se necesita lo siguiente. Bueno, primero acá tenemos ya la chacra, la tierra preparada para la siembra, ya es qallpa. Se necesita lo que es el abono. Los hermanos, pues, anticipadamente dejan ya montones de abono acá en el cultivo. Asimismo, también se requiere, por supuesto, la semilla. Algunos también ponen lo que es la urea, dependiendo. Bueno, pues, se da inicio a lo que es la siembra. En la siembra también se requieren lo que es el iluri, aquella hermana que pone la papa, wanuri, quien pone el abono. Bueno, por supuesto, la yunta. En este caso tenemos lo que es el tractor, quienes van abriendo los surcos. La verdad, hermanos, es inmenso esta chacra. Wow, es grandote, ¿no? La chacra, por eso es que también participan 15 zonas. Bueno, se requiere bastante gente. Ahí vemos que han abierto ya el surco. Y vemos las hermanas ya van poniendo la papa. Son hermanas conocidas como iluri. Ilurinaka, ¿no? Amigos, y es así como se va sembrando la papa aquí en Cantón Pillapi, San Agustín. Ahí vemos las hermanas van poniendo la semilla, la papa. Ya prácticamente ya han sembrado más de la mitad, como podemos apreciar. La chacra es bastante grande, es grande. Bueno, también justamente por eso es que han participado las 15 zonas y cada zona, por supuesto, con su gente, pues para sembrar la papa. Jallalla, jilata, jallalla. Jiwakiw, jiwakiwa. Waliki, waliki, waliki. Dale, dale, Quispe, dale. Jallalla, jallalla. Tú puedes. Jallalla, jilata. Jallalla, jilata, jallalla. Jallalla kullaka. Mä kullakax ukhamaw ampi ilunt'aski wali ch'amampi, wali qamasampi. Jallalla kullaka. Waliki, waliki. Kusaski, kust'aptawa. Janiw ancha karakiti, juri karaki, walikiskiwa. Nayaxa Chuqiyapu markat jutawaytxa. Chuqiyapu, kawkhatuspa, jila? Kay Chuqiyaw uyak. Umasuyutat naxa. Ah, Umasuyutat. Saya. Waliki, waliki, jilata. Waliki, kullaka, waliki. Walik, walik, tata, walik, walik. Saya, jallalla, kullaka. Jallalla. Jallalla. Amigos, ¿qué tal? ¿Qué les parece? Estas costumbres ancestrales, por supuesto, que van practicando los hermanos, hermanas de Pillapi, año tras año. Bueno, amigos, y es así como se ha concluido esta primera chacra. En este caso, los hermanos han sembrado wila imilla, también conocido como waych'a. Es una de las variedades de papa que tenemos también en diferentes regiones. Todos los hermanos, pues, se han puesto de acuerdo para poder sembrar esta variedad. Jilata, kamisaki, jallallakipana. Jallalla, jallalla, Pillapi, jallalla. Waliki, kunjamakis, jilata, ampi, ch'uqi satawixa? Ukhamak nanakax satasip Pillap markanxa, satasip la comunidad Pillapi, nombre de asociación ex cooperativa, ukhamaw akan costumbre nanakan, aka provincia Ingavi, municipio Tiwanaku, comunidad Pillapi. Jallalla, jilata. Jallalla, jallalla. Jallalla, ukhamaw ampi jila kullakanakax tukt'ayapxaraki ch'uqi satawi, jichha, jilata, kawkïrus sarwayarakiñäni? Bueno, jichhaxa yaqha mayampi utjaski aksa aynachan, ukaru saraqapxäxa, aynacha Pusquillitu kuchaqa inchankiw, ukaru saraqt'apxäxa anchhita, ukhamarak satasipxäxa, mä wakiptwa nanaka Pilla markanxa, mä wakiptwa. Janiw yaqha uñtasipxi, uno solo yuqallwa, uno solo imillwapxta aka Pilla markanxa, hermano. Qawqch'asa aka yapux, jilata? Akan faltata hectáreapxtwa. Mä lurasiwa mä 4 hectáreas. 4 hectáreas. Wali jach'a ukhamaxa. Pay suma, jilata. Bueno, jallallakipan, hermano. Wali jumanakas purtani para la prensa. Agradecipxsmawa. Akham sapa marak purta kusaspawa. Akham uñisitawiña. Yaqha markanakas ukhamarak lurtasiwa, ancha kusaspawa ukax. Jallallakipana, ya. Estimamos que aproximadamente debe ser 4 hectáreas, amigos, lo que han sembrado los hermanos de Pillapi. Bueno, pues comentarles que ya han terminado de sembrar la primera chacra. Posteriormente vamos a dirigirnos a otro que es más abajo. Amigos, ya nos encontramos en la segunda chacra. Pues acá de la misma manera los hermanos, hermanas de Cantón Pillapi, San Agustín, ya van sembrando pues la papa waych'a. Ahí vemos, pues de la misma manera van conjuntamente, van sembrando, amigos. Impresionante estas costumbres que se van practicando, por supuesto, aquí en Pillapi. Ahí están los wanuris, los que ponen el abono. El abono de oveja es más efectivo, pues, para una buena producción de la papa. Ahí vemos, pues, amigos, las 15 zonas ya van sembrando la papa waych'a en forma comunitaria, y los tractores ya van arando, van abriendo el surco. Amigos, sigamos conociendo más de Pillapi Marka. Ahora vamos a conocer de dónde viene el nombre de Pillapi. El nombre de esta comunidad o de este pueblo, de dónde proviene, pues conozcamos el significado, amigos. Jilata Luis Huanca Camargo nos va a hacer conocer el origen del nombre Pillapi. Jilata, ampi, jumankiwa aruxa. Walikiw, hermano, jilata Quispe, uka aru, mä arunxa satawa origen etimológico de la palabra Pillapi. Aymar arunxa, aymar arut jutataynawa uka aruxa. Pill api. Mä pill api. Pill api. Ukatxa Pillapi. Jall ukhamaxi, uka aymar arut ukaxa sañ muniwa ch'aphi. Ch'aphi. Ch'aphi, Pillapi markax jut'atäkän, ukan ukama phichhaqir sataw, ukawa aynachkam sarawayan, ukan wali pillunakapiniw alirxänxa. Ukatjamaw pill api. Ukhanak utjarakïna, uka ch'aphi kunamat itapallus utjixa, ukanakas, ukanakaxaraki. Entonces, uka wakisi aymar aruwa pill api, entonces, mä arunxa, ¿quién lleva la corona? ¿Quién lleva el dolor? Akasti suma akta, suma qillqt'atäxiw, jaysatäxarakiw, janiw pä aru apnaqañax wakisxiti, aymar aruwa pill api, uka sañ muniwa, ¿quién lleva el dolor? Ukawa sañ muni, mayacht'atawa Tiwanaku qala markar Kakutu. Zona oeste, ukanipxatasi Pillapi markax. Pillapi markaxa zona oeste ukasti, Achuta Grande, Rosapata, Suriri, Uma Marka. Nayra pä comunidades qhipaqt'uyarakiwa, yanayr paqallqunawa. Entonces, ukham paqallqunawa. Tiwanaku markaxa este, centro, oeste, norte, jall ukham apnaqt'atawa, jichhürkamas ukhamaki, punchus wayrurus ukapxaraktwa, hermano. Ukhamat, y taqi chuymampiwa yatiski. Ukawa sañ muni suti Pillapi, jallalla. Jallalla, jilata, ukhamampis uñt'asikiñäni juk'ampi Pillapi marka. Jilanaka, kullakanaka, ampi manq'asiñ pacha purinxaraki. Ñawa chika uruwaxaraki, chika urus pastxarakiwa. Jichha jikxatastanwa Llatunkiri Tamampi, con el grupo 9 nos encontramos, pues, puesto que, y es así también, los hermanos tienen esa costumbre de compartir el almuerzo comunitario, también conocido como el apthapi comunitario. Ahí están las hermanas. Jallallakipan, kullaka. Amén. Hermanos y hermanas, Tatitur uñkatañänaka, suma bendición utjkipan. Munasiri qullan awki, Dios pagarapxsmawa. Aka sum pach waqt'apxista, ukhamarak aka tiempo, bendición, ukhamarak munasipxista, nanaka jumarux munasiñ munapxaraksmawa. Yatichasipxit askin sarnaqaña, jumar iyawsiri, jumar jaysiri, qullan arunakamax uñt'asiñapaw taqi chiqana, jumar asxartir tukt'ayapxita, arumanx siwa khititix Tatitur asxart'kanixa, wali ch'ikhiwa, sistaw Papito Santo. Taqi jakawisa, taqi familias bendecitapan, ukhamarak aka autoridadanakasa, taqi maynipin bendecitapan, jach'a urupan, Dios pagarapxsmawa, aka bendicionas qullarakipan, sapa maynitakisa sinan mayt'asipxankiti layku. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo de Dios. Amén, amén y amén. Gracias, hermanos. Jallalla, jallalla, manq't'asiñäni, jallalla, Llatunkiri Tama. Ukhamampi manq't'asitarakixa, jila kullakanakampix qamart'ataski aksa Pillapi markana, jiwasan saräwinakasax ukhampi utjaskarakix. Ampi ukhamax jiwasax manq't'asiñäni, akhama suma manq'anaka. Kunayman manq'anakapi utjarakixa apthapinxa, ukas utjaskarakiw tunta phuti, utjaskarakiw ampi, ukaxaya, utjarakiw ch'uqisa, muntarar ch'uqi, firiusa, tuntas utjakirakiwa, jawas mut'i, tunqu mut'i, ukhamaw ampi aksa tuqinakax manq't'asipxarakixa. Postres utjakirakiwa, ukhamawa, ukampirusa jupanakaxa manq't'asipxarakinipi mä platompi, ukaxaya, ukax atitax muyuski, ukaxay, ahí también tenemos el quesito, sapa mayni iraqt'asirakixkisxa, aka quesox muytarakipi, ukhamaw jila kullakanakax manq't'asisipkaraki. Bueno, amigos, degustemos la gastronomía aquí de Cantón Pillapi, San Agustín. Buen provechito, tenemos una deliciosa comida que es la sajta de pollo. Buen provechito, este platito va acompañado, por supuesto, con la tunta. También tenemos la papita y su aguado también no podía faltar, su salsa y bueno, quesito más. Buen provechito, amigos. Gastronomía desde Cantón Pillapi. Buen provecho, jallalla, Grupo 9. Jallalla, Grupo 9. Buen provechito. Vamos a degustar. Delicioso. Desde Pillapi. Bueno, pues y es así como han terminado de sembrar la papa, una variedad de papa que es waych'a, los hermanos y hermanas de esta localidad. Hemos participado de esta costumbre que se fue practicando año tras año. Los hermanos de esta localidad sembraban con yuntas. Actualmente los hermanos ya van sembrando con lo que es la maquinaria, el tractor. Pues obviamente agiliza el trabajo y también las parcelas de tierra, las parcelas de papa son bastante grandes, son grandes y pues requiere de alguna manera agilizar el trabajo. La segunda chacra ya también está terminada, amigos. Ahí vemos que los tractores pues ya van surcando, ya van aporcando la papa que acaba de sembrarse, pues p'amp'achxapxiwa, ¿no? Ya están aporcando con la tierra, ya están tapando. Ahí vemos. Amigos, y es así como se ha terminado de sembrar la segunda parcela de papa, la segunda chacra. Pues ahí vemos que los hermanos tractoristas ya van cubriendo, ya van tapando, p'amp'achxapxiw ampi aka ch'uqi satataru. Los hermanos, después de haber terminado, pues realizan el respectivo compartimiento, el respectivo apthapi comunitario. Hermanos, pues tienen esa costumbre de compartir también el almuerzo comunitario, más conocido como el apthapi. Ahí vemos que las diferentes zonas están compartiendo lo que son los alimentos que producen también en esta localidad. Sí, así, así, así. Está bien, bien siempre. Acá pasa, pero Jallalla, hermanas, jallalla, kullakanaka. Jallalla, hermanos autoridades. Ahí están las autoridades de Pillapi, jallalla, hermano. Jallalla, hermano. Listo. Amigos, y es así como concluye este video. ¿Qué les ha parecido? En esta oportunidad hemos visitado Cantón Pillapi San Agustín, que se encuentra en el municipio de Tiwanaku, en la provincia Ingavi, La Paz, Bolivia. Hemos participado de la siembra comunitaria de la papa. Es una costumbre que se va practicando año tras año en esta localidad. Hemos visto que los hermanos de Pillapi han sembrado en forma comunitaria, todos han participado, puesto que Pillapi está compuesto por 15 zonas y también hubo 15 grupos, las cuales tienen su propio surco, pues, en esta parcela de papa. Hemos visto también que han sembrado dos chacras, dos cultivos de papa, dos chacras, donde los hermanos, pues, han participado en forma comunitaria, pues, en forma unida. Bueno, son costumbres y tradiciones que se van practicando también en diferentes localidades. Espero que les haya gustado este video, amigos. Jikisiñkama, jilanaka, kullakanaka.